اعجاز احمد، یُس زن اکھ ٹیچر چھُ اوسمُت، أمۍ کیٛاہ چھُ أکِس سکوٗل کورِ سۭتۍ کوٚرمُت، یۄس زن 10تھس چھےٚ ٲسمٕژ پران۔ تُہۍ گٔژھِو حٲران۔ ویڈیو وٕچھزیو ضروٗر لاسٹس تام، ویڈیو کٔرۍزیو ضروٗر شیئر، تاکہِ یہِ واتہِ ہے برونٛٹھ کُن۔ یِم بچہِ کھوژان چھِنہٕ، اگر تِمن سۭتۍ کانٛہہ چھیڑ خٲنی چھِ ٹیچر کران، دوستو، تِمن پزِ پننِس مٲلِس ماجہِ ونُن، تاکہِ یِتھ کٲٹھۍ یِم لڑکی پننِس مٲلِس ماجہِ ووٚن، کیونکہ اتہِ چھِ واریاہ شُرۍ ونان کہِ اعجاز سر نہ ہسا چھِ، أمۍ نہ ہسا چھِ أمسٕے یوت کورِ ستٲومٕژ کینٛہہ، أمۍ ہسا چھِ واریاہن کورٮ۪ن تہِ ستٲومٕژ وُنیُس تام۔ أسۍ نہ ہسا ٲسۍ پننٮ۪ن گرِکٮ۪ن ہٮ۪کان بوٗرِتھ وننسٕے، لیکن أمۍ کورِ ووٚن پننٮ۪ن گرِکٮ۪ن، اسہِ تہِ ہسا گوٚو مسلہٕ حل۔ ویڈیو وٕچھزیو ضروٗر لاسٹس تام، ویڈیو کٔرۍزیو ضروٗر شیئر۔ دوستو، اکھ اعجاز سر یُس زن پرناوان چھُ اوسمُت 9تھ تہٕ 10تھ کلاسس، أمۍ چھِ اکھ بچی بُلٲومٕژ الگ أکِس روٗمس منٛز، تمہِ پتہٕ چھُ اوسمُت تٔمِس سۭتۍ چھیڑ خٲنی کران۔ سۄ بچی چھِ ژٔجمٕژ سۄ کلاس روٗم ترٲوتھٕے، تہٕ یہِ چھُ أمِس ٹیچر دورمُت پتہٕ۔ تمہِ پتہٕ سۄ بچی چھِ گٔمٕژ پنُن گرٕ، تٔمۍ چھِ پننہِ ماجہِ ووٚنمُت، پننِس مٲلِس ووٚنمُت کہِ یِتھ کٲٹھۍ ہسا چھِ دٔلیٖل۔ تمہِ پتہٕ چھِ تِہنٛدۍ گرِکۍ یِوان اور تہٕ یہِ سر چھُ اوسمُت ژوٚلمُت یہِ سکوٗل ترٲوتھٕے۔ پتہٕ ییٚلہِ اتہِ کِس پرنسپلس ووٚنُکھ کہِ تُہۍ کتہِ سا ٲسِو، تُہُنٛد سٹاف کتہِ اوس؟ اتہِ نے تیٖتیٛاہ ٹیچر تہِ چھِ ٲسمٕتۍ ییٚمہِ ساتہٕ أمۍ ییٚمِس بچی ٲس ستٲومٕژ۔ دوستو، تِہُنٛد چھُ یی وَنُن کہِ اکھ سٹاف ممبر چھُ یِمن اوسمُت، اکھ میڈم، ییٚمِس زَن اکھ بچہٕ چھُ یہِ دُنیا ترٲوِتھ گوٚمُت اَمے دۄہ۔ یِم چھِ ٲسمٕتۍ واریاہ گٔمٕتۍ اوٗرۍ، میڈمہٕ چھِ آسمٕژ گٔمژٕ اور، بیٚیہِ چھِ کینٛہہ ٹیچر تہِ ٲسمٕتۍ گٔمٕتۍ۔ تہٕ مے بی أمۍ آسہِ ہے أتھۍ یہِ فٲیدٕ تُلمُت۔ فی الحال چھِ یِمو بچو لگٲومٕژ أمِس پٮ۪ٹھ یہِ ایلیگیشن۔ پُلیٖسن چھِ فی الحال اَتھ پٮ۪ٹھ لٲجمٕژ انویسٹیگیشن کرٕنۍ۔ ویڈیو کٔرۍزیو مہربٲنی کٔرِتھ زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ شیئر، تاکہِ پُلیٖس لاگہِ اَتھ پٮ۪ٹھ اَصٕل پٲٹھۍ انویسٹیگیشن کرٕنۍ۔ منٛز یہِ ٹیچر اعجاز احمد ملوث آسہِ، أمِس گژھِ کڑی سے کڑی سزا یِنۍ دِنہٕ، تاکہِ دوبارٕ یُتھ واقعہ یی ہے نہٕ پیش کِہینۍ تہِ۔ باقٕے تُہُنٛد کیٛاہ چھُ اَتھ بارَس منٛز وَنُن؟ کمنٹ باکسَس منٛز ؤنۍزیو ضروٗر۔ یہِ ویڈیو کٔرۍزیو زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ شیئر، تاکہِ یہِ اعجاز احمد یی ہے اریسٹ کرنہٕ، اگر یَتھ منٛز ملوث آسہِ ہے، کیونکہ یِمو چھِ بَچو فی الحال أمِس پٮ۪ٹھ اکھ ایلیگیشن لگٲومٕژ کہِ أمۍ ہسا کوٚر أمِس بٔچی سۭتۍ۔ ثبوٗت چھُنہٕ فی الحال کِہینۍ تہِ مِلان، پُلیٖسَن چھِ فی الحال اَتھ پٮ۪ٹھ لٲجمٕژ انویسٹیگیشن کرٕنۍ۔ اگر اَتھ رِلیٹڈ کانٛہہ تہِ اپڈیٹ آسہِ، ییٚتھۍ فیس بُک پیجَس پٮ۪ٹھ، فیس بُک پیج کٔرۍزیو ضروٗر فالو، یہِ ویڈیو کٔرۍزیو زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ شیئر۔ باقٕے مِلو أسۍ نٔیِس ویڈیوَس منٛز، توٚتَس تام دِیِو اجازت، اللہ حافظ۔